Kipchumba Murkomen. Ibari kanisani emwe na ara mbari ira cia gitawata. Cia Igembe Central. South, na kwa John Paul. Igembe South. Igembe South. Ibari kanisani emwe na ara Igembe South, na ibathiite kwira muchango wao. Ii. Na atongore baba bairi bakiaria, baraugire kuruta kanisani i njira emwe ya gucokia nkatho. Kuruta kanisani i njira emwe ya gucokia nkatho. Kipchumba Murkomen akiaria araugire uga, "Nigo ndutagira Murungu mbecha, na ura kwenda gucokia mbecha ino, atigancokerie nigo nacokerie Murungu, nontu i Murungu ndutagira. Wakara gucokia mbecha, utigancokerie nigo cokerie Murungu, nontu nwe ndutagira." Ni miario ya Kipchumba Murkomen, akiaria ntugo ya igoro na aranki ya John Paul Mwirigi. Agwatire miario ino mbaru mono, uga kanisa barutagira, na nwithiritwe baina ucore bunene, anasiasa na makanisa. Nwithiritwe bari acore banene bana. Na nandi itaka ucore bubwitite bwithuka. Nontu mantu ja Mandela no mantu jatwacokereria jakairitima. Ona John Paul akiuga ura bakuuga na barari na antu bocio bena siezo michezo, Kipchumba Murkomen. Ti bwega. Ugwita kanisene, ita sanda keku, umagara. Amwe nogu, na ni John Paul narombire Kipchumba Murkomen atue kwigua akiraithiria kieni kia Maua Stadium, na ara Kipchumba Murkomen acokirie waguo uga agahakikisha na gutigira mbecha igutengwa na kieni kigutue kwa kiagirithwa zaidi. Eric Muga, uri waziri wa ruji, no twene akithi gym mono. Kwena antu ingi, na okaira akiringa gym, ndona antu bamuritie au na ate kuringa gym, kwa areta ruji nthigurune. Twari, kwena antu ingi ndari Mombasa. Twari kano na agu beach-ini ariunga riungite, ariunga riungite ndi atamenya kana inigo. Araugire uga ibwega, araugire uga thirikari bena mubango wa kwigua baina water pan, ikienda kugwata ruji kagita gaka mbura, na gutigira rugutumira wona koma mono, na areke mbeca uthi baniti na ari kumaga mono. Kagita kara gutakuura ikumaga mono, uga bena mubango uyu wa kisha bakugwata ruji rwa mbura, kenda rutumika nyumani. Nwe kuri na mantu mariaga megie Mithika Linturi, wa ntugu igukia, wa ntugu riuari kuuma, utichingia kwaria araria ndeto ciegie gavana kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Mithika Linturi narombire riri romba, nauga tariki 18 ukiwa kwina gweru. Gweru bukoonekana kaunti iria ya Meru. Akiuga kuringana na control of budget, mwanka November, gavana wa kaunti ya Meru na kaunti ya Meru kwa jumla nwithiritwe yina irandu ria chiringi bilioni 1.61 iri pending bills, mbecha iria itaribitwe. Linturi araugire uga kuumania na untu bubu indi ikonania numa gavana wa kaunti ya Meru atikumba kuruta ngugi. Na wategera Mandela. Na wethiritwe akiuga gavana atina kiongo kiega. Wategera Mandela, of late Linturi nethiritwe agicokaniria migambo na itongiria babaingi mono. Tinkurikania ntuku ingi au, I think one day or two days ago, akira inya John Paul Mwirigi akwaria, amwira achindane na antu ba inyewe, nontu we riria ari MP nturene iu, na aretire maendeleo mono. Uu akera John Paul acwe antu baria bena mainya ta gisiasa kia, baria bakinyite kiwango kiawe, acokanirie migambo nawe. Lakini ukora miugo iri nturi ta utwirerwe i ngathiti ya The Standard, iu icio siasa imwe iria cianjiritie ikumunikwa, cia siasa iria cianjiritie mono, kana cianjiritie tene. Nicio igutuma inya atongi bamwe batigaite ngugi, nontu igita rionthe atongi riria becokanairia, ukethirwa gutina maendeleo. Nontu ugeta ta Mutindo Njoka Ngangi, ekirite billboard kila mahali akiuga, "Let me turete glory, let bring the lost glory in Meru County." Na bado tilite igita ria siasa. Kou kagu ji strategize ta musiasa tu, lakini mantu jatibatere. Ayubu Bundi, speaker wa mbunge ya kaunti ya Meru, nebumirie noe na kuuga kindi kia akathiuruka Meru kwa jumura, kuraitha uthii na mbere na ka mirandi iria withiritwe ikwamite. Ayubu Bundi aririe ntugo ya igoro na kuuga, kuma January, kindi gukewa kithiuruka Meru kwa mwe, kurithiria mirandi iria ikwamite. Ndona ciakirwa ndarika 40, bwana Mbaya, nkwenda tugwatania na mwandiki wetu. Na nangi Mandela, tutireta au, inkona uria muteteri o gioti gia antu na aria ntere cia Meru County, Makarina igoro narerire Mithika Linturi, ketha nakwenda bonae mutongeria, abere gantu karia agitirite antu ba Igembe na aria South ki miaka iria 30 atwire thirikarine. Na inya nabatere kwira Amiru, kana antu bonthe imbia bagitirite ki miaka iu iri arari ki giti kiria kia waziri wa urimi. Iu i migambo ya Makarina, akira, urete etwa Michael Mutembi Makarina, akira Mithika Linturi. Nuje ntukune ii, Makarina aete jeshi la mama. Nuje jeshi la mama, no mo baria botetera ngavana o Meru Kawira Mwangaza mono. Makarina tia gutetera ngavana, gakuga uma, utie gutetera ngavana, gutetera. Na nde mutetera akiuga uma. Ntuku, yes. Ntuku ya igoro ikwaruthirwe nyambura cia ucokia nkatho iria tuikite kuikithi na mbere na ara Kibung'a, itongoretue na atongoria ba makanisa mono, Tharaka Bishop ura wa Methodist, nkwari na ura kumekana ta Gitonga Mpara na Bishop wa EAPC Jackson Mutugi, amwe na mubunge wa Tharaka Gitonga Muruara. Nkatho no bacokaga nontu bakuga bari na sub-county ya Impia, iria iri na division ya Turima na Nkondi, amwe na kugwatikana gwa sub-county ya Impia iria ya Tharaka West. Nyambura ino ciaruthikirite na ara guntu gukumekana ta Kibung'a. Ka tucwane na Mawira wa Murori, no tukwarania nwe rukiri rwa munthikirigi.